Witejcie, posuchejcie ô świyrszczach. Niy zapōmnijcie mi dać palec do wyrchu, a subskrybować mojigo kanału. Jak to zrobicie, to ta naszŏ cieszyńskŏ rzecz pōjdzie dali do świata. Ni ma lata bez świyrszczy, a bez jejich graniŏ. Jak idziecie cestōm kole ôbilŏ, to słyszycie, jak szumnie grŏ całŏ ôrkiestra takownych malućkich chrobŏkōw, kierych niy widać, ale za to fest słychać. Kożdy mały świyrszczek, co sie ôdzywŏ pōmiyndzy zdziełami, mŏ taki malućki huśle, kiere furt nosi przi sobie. Tych muzykantōw w ôbilu je tela, że żŏdyn by ich na isto niy poradziōł porachować, ale ni ma tak, że jedyn grŏ przez drugigo. Naozajst w kożdym kōnsku ôbilŏ je jedyn świyrszcz, kiery tam wszyskim regiruje. Jak se posuchŏcie tej szumnej muzyki, to se wszimniecie, że roz grŏ lewo strōna, potym prawo strōna, potym postrzodek, a czasym wszyski pospołu. To już wszysko zależy ôd tego świyrszcza, kiery swojim kamratōm pokazuje, jako majōm grać. Hańdowni świyrszcze grały aji na miedzach, ale ludzie se pokupiyli maszynki do sieczyniŏ trŏwy, tōż jak yny ôna kapkã ôd ziymie ôdrośnie, to jōm ciachajōm. Spōminōm se, jak świyrszcze grały po dziedzinach, na kierych sie pasły krowy, a na tych, kany trŏwa była wielkucnŏ, bo jōm gazda niychoł, coby rosła na siano. Terazy mogōm znieć yny w ôbilu, kiere traktorami fest strzikajōm chemijōm. Tōż sie kapkã dziwiym, że jeszcze sie im w tym smrodzie chce grać. No a sōm aji taki świyrszcze, kiere grajōm za ôknym, w trŏwie lebo na strōmie. To sōm muzykanciŏ, co niy poradzōm grać w tej ôrkiestrze w ôbilu, a niy chcōm, coby ich gdoś regirowoł. Świyrszcz za ôknym se grŏ swojōm włośnōm melodyjõ. Inakszy, jak je w nocy hyc, a jeszcze inakszy, kiej padze deszcz. Ô czym grŏ, to żŏdyn gans niy wiy, ale jŏ se myślã, że ô żniwach, kiere już wnet bydōm, tōż gazda by mioł pomału rychtować a mazać maszyny. Grŏ aji ô tym, jak szumnie słōnko przez dziyń świyciło, a suszyło siano, tōż rano trzeba bydzie stawiać ôstropce. Ale jak baji padze deszcz, to taki świyrszcz za ôknym tyż grŏ, ale pomału. Jakosik pomału, bo isto borok mŏ huśle a skrzidła całe mokre, bo sie schrōniōł kansik pod dziurawym liściym. Gŏr pod kōniec lata, jak słyszycie za ôknym świyrszcza, to ôdeprzcie ôkno, coby wlŏz do chałpy, a siŏd se za kachlokym. No yny kachlokōw po chałpach już tyż ni ma. Tōż niych se siednie kansikej w kōntku, abo aspōń w kōminie. Kiejsi sie prawiło, że jak świyrszcz zacznie grać w chałpie, to sie gaździnej a gazdowi bydzie darzić. Bydōm mieć godnie grejcarōw, a możne i dziecek. Kożdy świyrszcz za ôknym mŏ swojōm melodyjõ a swojōm muzykã. Inakszy grŏ tyn we Strumiyniu, inakszy w Cieszynie, a jeszcze inakszy w Kōniokowie. A wiycie, ôd tych świyrszczy sie wziyno kupa melodyji na cieszyńskij ziymi, bo taki muzykant, jak se siŏd pod chałpōm, bo chcioł wymyślić jakisi nowe grani na huślach, to jak usłyszoł świyrszcza, to już wiedzioł, co mŏ jutro na muzyce zagrać. Jak padało, to melodyjõ takōm pomału, ale jak bōł hyc, to wartkōm, coby wszyscy zwyrtali. A jeszcze wōm rzeknã, że jak gdosik niy poradzi spać, a usłyszy świyrszcza, kiery grŏ, to niych se ôdeprze ôkno dokorzōnt. Wierzcie mi, że tyn świyrszcz wiy, co mŏ zagrać, coby sie wōm dobrze spało.